Evet, Bekir Bira, hoş geldin. Hoş buldun, sağ ol Mahmut Bey, size iyi akşamlar diliyorum. Sağ olun, var olun. Biliyorsun, bir rahatsızlık geçirdik. Uzun zamandan beri de yayın yapamadık. Sizi de özledik. Doğru dürüst Zaza halkımızdan ses çıkmıyor. Tekrar sizin güzel hikayeleriniz halkımız için çok değerlidir. Mahmut Bey, eğer burası olursa yarın bir eve geçeyim. Burada sanki çekmiyor yani. Ha? Şu anda iyidir Bekir Bira. Şu anda iyidir. Ya, iyiyse Evet, seni dinliyoruz yeni hikayen. Arkasından da biraz sohbet ederiz. Bayram nasıl geçti? Durumlar nasıldı? Bayram iyi geçti. Bayram eski bayramlar gibi değildi artık. Allah'a çok şükür. Sağlıklı bilmem geçti. Evet. Çok kurban kesenler de olmuştur herhalde. Alo? Efendim? Dedim, bayramda çok kurban kesenler de olmuştur herhalde. Hocam, eskisi gibi değil. Şimdi diyelim eskisi gibi kesse, çünkü ekonomi, bayağı insanlar zorlanıyor. Eskiden mesela bir aylıkla, yarım ay, bir emekli yarım aylığıyla bir kurban alabiliyor. Şu anda iki aylığıyla bir kurban alamıyor. Yani pahalılık çoktur diyorsunuz. Pahalılık, halk mağdurdur. Kimse burada, 1 kilo et 450, 500 liradır. Evet, pahalıymış bayağı. Çok aile var, bayram geliyor geçiyor, kimse Evet. Evet, hikayenizi dinliyoruz. Güzel bir hikayen olacaktı bugün. Hocam, hikaye anlatacağım. Yine buradan Zaza TV'ye teşekkür ediyorum. Çalışanlara başarılar diliyorum. Başarılar diliyorum. Sağ olun, var olun, bira. Zazaların yaşadığı toprakta bir hikaye anlatır. Hikayenin amacı da inanç, dürüst olalım. Evet. Önce hukuk, önce adalet, önce insanlık, önce tüm ilahi kitaplarda önce hukuk. Evet. Oradan inançla ilgili bir hikaye anlatacağım. Peki, hayırlısıyla dinliyoruz. Vay zemanê verê de yew dewa Zazayan bena. Ey her ki şêro însanî zalim benî, ma vacî ewro senî wa nihay ma, pîlê ma, reîsê ma zalim bî, ay zeman zî zalim bî. Yanî ma vanî Fîr'ewn, Fîr'ewn değil mesela. Hangi yönetici, hangi idareci wexto gurê xwu nêkuse Fîr'ewn. Fîr'ewn ay. Vanî zemanê verê de Rebbil Alemîn Cebraîl Emîn e vano ki, Cebraîl eleyhîsselam vano şo şar, însanê ma, axay ma, begê ma, mîrê ma, pêro vano zalim bî. Vano hela şo dinya de bigêre, vano hela hema başê esta çina. Ey Rebbil Alemîn emir keno Cebraîl eleyhîsselam qatê ma vacî asmênê hewtinana yeno war. Ey ma vanî bi înancê xwu gore ma vanî mesela dundul rê amo. Yanî dundul, ma vanî zazakî, ma va buraq vanî. Dundul rê amo, ustor rê amo. Ey wexto ki yeno gêreno, verê mesela ma eyro vanî senî Mezopotamya, Orta Doğu de, verêna ma vanî însan kura hamew dinya, Hezretî Adem, Hezretî Hewa, tofan, kura de hamey dinya pêro, Orta Doğu, Mezopotamya, yanî beytarê roy Dîcle û Firat de bîyo. Ey Cebraîl Emîn wêra yeno war verê şon yew dewa feqîr a, dewa Zazayan a, manê dewa Zazayan û vêreno. Wexto ke manê dewa Zazayan û vêreno, ey yew Zaza zî namê jê Reşît o. Reşît newe pî xwu ra cîya bîyo, çiyekê jê çin o. Yew manga xwu rê deyn kerda, şarî deyn daw bide. Êna manga jê Reşît, manga jê aw ra bena zêna, yew golika çara mayikî ano. Ano. Ey cenîya jê zî Reşît şono yabana kora îzim ano, cenîya jê zî keye de manga xwu doşena, mast kena, kena rizqê gedanê xwu. Hîrê hebî gedê jê. Ey cenîya Reşîtî manga xwu doşena, Cebraîl eleyhîsselam wêre ra vêreno. Ustora Cebraîl eleyhîsselam zî heway vaya. Wexto ke wêre ra vêreno, golike çim ustor şanena, ustora zî dim kena. Ey ustora Cebraîl eleyhîsselamî sîya ya û nerîk yo. Ey heway vaya, ma vanî vay xerbî. Ya senî ki şona, golik ya dima kona. Golik ya dima kona, ha ewta ha wêra cenîk dima kona, le le vana siwarî. Hela vindir, a golika ma kure benî, ma feqîrî, çî ma çin o, gedê ma estî. Cebraîl cenîk nî goşareno, rayîrî ser nano, ha ewta ha wêra, ha ewta ha wêra şo. Ey cenîk der nêresena, cenîk war waya, dest wextê verî yo, lastikî pay de çinî, cenîk dengî nigêja karan, gunê nigêja dejenî, tepa yena. Tepa yena, vera xutana ko şona vana, Reşît, Reşît, tu kurayî? Xeyr o vana, wellahî vana, yew siwarîye ame, o vana, golika ma girot be. Ya golika to senî berd? Wela vana, golika to berd. Ey Reşît dima kono, wexto Reşît dima kewt, Cebraîl eleyhîsselam yewaş a ustora xo yewaş a rameno, vano wa Reşît mi reseno. Ey Reşît zaza o, nêterseno, yew çiwa girota, serê çiwa qalind o, dima kono, hero ti vindi vano ez yena. Ey Reşît şono, ustor reseno, maşallah. Cebraîl eleyhîsselam ra hewnêno, ustora jê ra hewnêno. Reşît çimê jê nêvirneno. Çimê jê nêvirneno, vano heyra ti, qe ena golika ma benî? Cebraîl eleyhîsselam vano ki, vano bo Reşît, aqilî bi vano. Golika to nîya, vano golika min a, vano ustora mi golik erna. Ya vano birayê mi, vano to carê tarîxan de, qewlan de dîyo, ustoro nerikî û sîya golika mayîka çare erna. Vano birayê, vano golika min a vano. Va o vano ê min a, o vano ê min a, çimê Reşîtî nêvirneno. Çimê Reşît vano heyra, vano bê ma xo rê şêrî. Şerîet, ay çax ma vajî heq, huqûq, kam de dîn bi, ma nêzanî, tim dînî eynî heq, huqûq. Eno rayîrî ser vano tamam, Cebraîl vano wellahî ti weş vanî, vano ma şêrî, ma şêrî, na. Ma şêrî şerîet, ma şêrî. Cawo ke heq fitwa danî ma şêrî wêra. Rayîrî ser nanî ha ewta ha wêra persenî, persenî, ma vajî ene yew dewa musulmanan wêra şonî danî. Persenî vanî ewta kam fitwa dano, ma ez vajî vanî miftî hanî ku wêra de. Adamlara, mesela Amerikan Büyükelçisi yakında gelecek. Henî rayîrî ser nanî şonî danî berê malay ro, miftî ro şonî zere selam. Wexto ko tera rayîr di şonî, Cebraîl eleyhîsselam Reşîd ra vano ki Reşîd, vano ti yewaş yenî. Vano ustora min lez şona, vano ez şona dew ti heta yenî. Reşîd vano şo ez yewaş yena. Ey Cebraîl eleyhîsselam ustora xo wenişeno golikê dima yenî perseno vano ewta kê miftî. Şonî, şonî danî berê nihayro, berê miftî ro şono zere, miftî kam der û ma do vajo filan kes şono, selamu eleykum, eleykum selam. Miftî vano xeyr o, vano wila miftî beg, vano ma hamey yew şerîetê ma esto. Vano eger ti cêkî se, vano panc hebî altuna dana to. Ti panc hebî altuna danî mi, vano şerîetê to çi yo? Vano wila şerîetê mi, vano yew golik a. Vano ez vana ê min o, vano ayo merdim vano ê min o. Vano golik zî golika min a. Vano ustorê mi zî yew golik esta. Va o zî vano ê min o. Vano ti hewayê mi vacî, ez panc hebî altuna dana to. Ey vano tamam. Panc hebî altuna dano miftî, miftî vindeno dî ki Reşîd zî ame, o zî perseno kê miftî kura, o zî şono wêra. Vano vacê, vano nayê şima çi yo? Eno Reşîd vano ki, vano miftî beg, vano ez feqîr a, ez mihêr a, vano çiyekê min çin o, yew manga min a, vano yew zî golika min a. Vano ma ena manga doşenî, ma gênî nîrînî cenîya, ma danî gedanê ma gena wenî. Înan ê ti vano ra esta no esto do çin o, ra esta do esto no çin o. Vano gedê ma na xo rê pîzo veyşen rê vano ma bîya. O vano zalim amo vano golika min a, o vano çimê mi zî biden nêbeno. Vano carê qantir vano golikan. Ey miftî veyda cenîya xo dano vano cenêkî vano hela ey kitabê mi mi rî be. Miftî kitab ra hewnêno, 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 vano hela, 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 hela. Vanê xeyr o, vanê kitab vano ki yew qewl vano ki vano yew qewl di vano ko însanî bibî, însanî andik ko zalim bî, ustoro nerîko sîya ko golika çar a mayikî be. Reşîd vano miftî, vano eno gure anawa nêbeno, vano senî ana beno. Birayê mi vano, vano ez nêvana, vano kitab vano. Hadi ez zûrî kena, vano kitab zûrî keno. Cebraîl vano to dî, vano demek ki beno. Badênî yenî Reşîd hîna Cebraîl Emîn ra vano, vano Cebraîl Emîn ra vano, vano lea bo mi ra bo, siwarî vano. Lea vano miftî nêzano, vano ti zanî golika min a, vano ez feqîr a, gedê mi gurdî, lea vano golika mi bide sir bîya bera. Kardeşim, birayê mi vano, vano golika min a, vano ti mi rî pî bela, vano golika min a. Ey vano ma xo rê gilana şêrî yona şerat, vano ma şêrî yona şerat, hadi ma şêrî. Rayî ser nonî hawta hawira persenî ma, ma vajî şonî yewna dew. Yewna dew persenî kê malay kura û şû bo. Ey wexto ki rayîr kenî gilana Cebraîl Emîn aleyhîsselam Reşîd ra vano tu yewaş yewaş yenî vano. Ez lez şona ti heta ki yenî. Vano tamam tu şo. Cebraîl aleyhîsselam perseno kê malay kura û hawta hawira şon dano balar malay ra vano mirayê mi vano ha. Vano bo mi ra bo. Vano yew mesela ma esta, yew dawa ma esta. Vano ti a dawa ma kî kî ez şeş hebî altuna dana to. Şeş hebî altuna danî mi, çiya? Ya vano na golika min a. Vano ez vana ê min a. O vano ayo merdim vano ê min a. Ya vano golika min a, vano ustorê mi golik kerda. Va o zî vano ney, manga mi golik kerda. Vano ma ênê to şerat. Vano teway mi vajî, babam vano şeş hebî altuna dano. Ey vano tamam. Cebraîl Emîn şeş hebî altuna dano. Evet, değerli hocamız düştü. Tekrar yayına katılacak. Kaldığı yerden Zazaca hikayesini devam edecek. Hocam, aynı linkten girebilirsiniz. Evet, şair Bekir Bey'in internetinde zayıflık var. O yüzden de düştü. Tekrar katılacak. Bekliyoruz. Bekir bira, kaldığın yerden devam et. Sorun yok. Bu aradaki boşlukları sonra da kesebiliriz. Aynı linkten girebilirsin. Bekir hocamız düştü. Tekrar yayına kaldığı yerden devam edecek, katılacak. Bekliyoruz. Yayını zayıf. Evet, o zamana kadar bir resim koyabiliriz. Ama Bekir hocam tekrar geldi. Bekir bira, tekrar hoş geldin. Sağ ol. Hocam niye kesti? Senin internetin zayıf gösteriyor. Ondan oluyor. Evet. Üzerine devam edeyim. Evet, aynı kaldığın yerden devam et. Vanu tamam. Ey Reşîd şono, niha Reşîd şono. Wera mala vanu, keyna xo ra vanu, keynam vanu ha. Vanu şo niha bigîbe. Ay kitabanê mi bigîbe. Ey kitabanê jî gênê anê gina mala zî tira hewnêno, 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 vano hela, hela, vano hela, hela. Vano xeyr o. Wellahî vano, kitab vano ki yew qewl ko bibo, andik tek gure zaf bo, guneko zaf bo, însanî zalim bî, ko istoro sîya û nerîkî ko niha be. Golika çara maykan. Reşîd vano heyra, vano ana wa nêbeno, senî ana beno, vano heyra, vano ez vana. Nêvana, vano kitab, vano qelem nuşta, ez zûrî kena, vano qelem zûrî kena. Ey yenî teber Reşîd gilan Cebraîl Emîn ra vano, vano heyra, vano eno gure ana wa nîyo, vano ti zanî. Vano ti zanî golika min a, çarneno nêçarneno, vano esla golika to nîya. Ey vano ma xo rê girana şêrî şerîat, vano ma şêrî wina to. Rayîrî ser nanî ha ewta ha wêra, ha ewta ha wêra, ma vacî şonî yew sukek. Şonî sukek persenî vanî mesela ewta kam fitwa dano, pîlê ewtay kam, ma vacî ez kê nihay. Kê yo xoca ewta şirî kê xoca. Ey şonî danî kê, rayîr şonî wexto senî şonî Cebraîl Emîn gina tira vano ki, vano ti yewaş yewaş şinî. Ez to ra ver şona, vano ti heta yenî. Vano tamam. Eno rayîrî ser nano şono, şono kê xocay, vano xoca, vano ha. Vano ma eno hetê to şer'et. Vano yew dawa ma esta. Vano ti hawayê mi vacî. Vano ez na dana to. Ez hewt hebî altuna dana to. To hewt hebî altuna danî mi, vano çi yo? La vano yew golika ma esta. Vano ez vana ê min a, vano mêrik o, yew mêrik vano ê min a. Vano ez vana ki qantirê mi erda, va o zî vano ê manga min a. O vano golika min a. Vano taway mi vac. Tamam. Wêra hewt hebî altunanê xo dano jê, o altunan gêno, Reşîd zî yeno. Reşîd zî yeno, o zî perseno kê xocay kura, şono kê xocay. Şonî kê xocay, vanî vac, Reşîd vano heyra vano, willa ez feqîr a, çekê min çin o, vano yew manga min a, yew golika min a. O vano eno mêrik amo zorla mi rê golika gurota, vano qantirê min a golik erda. Heyra vano qantir carê golik ano. Eno vano lacêm, vano hela, vano ay kîtabên bigî bê. Eno zî kîtaban gêno, tepela qelbneno, ana qelbneno, ana qelbneno, ha, ha, vano wexta yew qewlî vato ki, vato ko tarîx andik dereng biko ke, qîyamet go nizdêk bibo ke, ostoro sîya û nerîkî ke golika çara mayîkî. Ana wa, ino vano heyra ana wa nîya çar vano. Babam ez nêvana ki, kîtab vano. Gilana vecînî teber, Reşîd gilana Cebraîl aleyhîsselam ra vano ki, heyra vano, ostor vano nêana golike. Vano golikan bidime xurşî re keye. Vano bo mi ra bo. Vano eşê xo ban serê xo. Vano golika min a, ma şî hîrê hebî. Tuway ma gurot. Vano qey tu ana kenî? Ey çimê Reşîdî bide nêbirneno. Heyra vano ma xo gilan şê şera. Vano hadi ma gilan şê. Bayrî se anî ha. Evet, aksilik, yine yayınımız kesildi. Hocam, tekrar aynı yerden girersen seviniriz. Evet, şair Bekir Şimşek bira bugün kaldığı yerden interneti çok zayıf olduğu için habire kesiliyor. Umarım yeniden yayınımıza katılır. Aksilik kaldığı yerden şair, Zaza şairi Bekir Şimşek kaldığı yer interneti zayıf olduğu için düştü yayından, tekrar katılmasını bekliyoruz. Evet, o zamana kadar bir şiir dinletebiliriz. Gurê gomo de payîz o, gula goştê to bilisu, tê, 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 û bilkî, tê, tê, tê. Evet, Bekir hocam geldi. Yayını zayıf gerçekten. Evet, Bekir hocam, tekrar hoş geldin. Yüreğine sağlık. Sağ ol. Alo. Cihaz ısınıyor. Ben biraz buz bıraktım cihazın arkasına. Tamam. Eno şonî yewna xocay het, şona xocay het, selamu aleykum, aleykum selam, vanê xeyr o. Vano willa eno Cebraîl gilana rew şono. Şono tira vano ki, vano yew şerîetê ma esto, ê çeher nano. Vano ez amey ki ma ti şerîetê ma, ma rê cêkî. Vano ez heşt hebî nihan dana to altuna. Vano ti ma rê eno şerîetê ma cêkî. Vano yalaniz yew golika ma esta, ez ena golik ra vana ki ostorê mi erda, o zî vano manga mi erda. Vano ti vaj ostorî erdo, ez heşt hebî altuna dana to. Eno vano ey wele wa bêro, vano ez nêgêna. Vano çarno, nêçarno, vano ez altuna nêgêna. Vano hele wa bêro ka. Vano ez şerîetê şima cê kena. De vano to wexto bendê da mi, da mi, to nêda mi, ez eka altuna to nêgêna. Cebraîl aleyhîsselam çarneno, nêçarneno, ay xoca vano esla vano ez altuna nêgêna. Ez şerîetê şima cê kena. Eger to çî da mi bendê da mi, to nêda mi, nêda mi. Ey, enî yenî. Niha Reşîd yeno, Reşîd û Cebraîl Emîn şonê huzurê nihay. Xocay vano vaj, Reşîd vano heyra vano. Manga mi ena golike erda, golike çara mayka, ostorê jî sîya û nerîk o. O golika mi zor mi ra girota, vano kî, vano ostorê mi erda. Eno vano, tu vanî se von? E, vano ostorê mi erda. Golik ostorê tu erda, e. Ey ay xoca vano kî, Cebraîl Emîn ra vano, vano şêrêne yewna hefte ra pey bêrê. Şêrê yewna hefte ra pey bêrê vano. Cebraîl Emîn vano ma, Cebraîl aleyhîsselam vano, xoca, vano ma qey şêrî? Vano yew deqal kî cewab danî. Xoca vano bonî, mi ra bonî, sualî vano, vano ez, vano bêdismac bîya. Yanî vano ez ay başî bîya. Vano wexto kî ay başî bî, mesela bêdismac, yanî serê aş. Vano ez nişna fitwa bida xoca, vano. Cebraîl vano ya sittar. Vano carmêrdo, vano ay başî ser bêdismac bo. Henîz vano ya sittar. Vano ostoro nerîkî yo. Ostoro sîya û nerîkî yo, golika çar bero, maykî bero. Vano eyni to carê dîyo? Cebraîl vano tamam. Vano xoca, vano ha. Vano hetan ke haway to mêrdimê ke dinya de bibî heq taqîb bikî se, vano dinya ma ser o nêxerpêna. Vano ti xocayê çi herdanî ma amey. Vano ay bîna mi altûnî dayî kamî, vano girotî. Vano heq nêva. Vano bo ma heta to amey to nêgiro, to heq va. Vano wexto ke haway to dinya de bî heq, huqûq vacî se, vano dinya ma ser o nêxerpêna. Feqet vano mêrdimê ke haway to çinê bî se, wexto biqedî se, ê dinya xerpêna. Ewta zî ez vana bo gelê birayan, gelê zazayan. Ma gerek tehda yewî nêkî. Heq, huqûq, çi bi, ma gerek ay bikî. Ma çî xwu rê senî wa wazenî, ma birayê xwu rê zî biwazî. Ma kê xwu de yew gedê xwu ra zaf hes nêkî, ma yew hes nêkî. Yew hes bikî, yew hes nêkî. Ma mal bar kenî, ma nêdanî keynanê xwu. Ma keynanê xwu nêdanî wendiş. Ma şonî nimaj kenî, ma şonî roce kenî, ma heq, huqûq taqîb nêkenî, ma bonder bî şonî nimaj roce kenî. Yew mêrdim ses ser emrê jê bibû. Ses ser nimaj bibû, yew qala ke heq ra vajo, neheq a, neheq ra vajo heq a. Ay pêro veng şono. Semedê ay way, ma embazê xwu de, ma kê xwu de, ma cênîya xwu de, ma gedanê xwu de, ma gerekî baş bî. Ma gerekî raşt bî. Wexto ma raşt nêbî se, îşê ma veng o. Semedê ay way, senî ma raşt benî? Ma gere ziwanê xwu zî raşt bî. Ma gere helqê xwu zî raşt bî. Ma gere herra xwu zî raşt bî. Ma gerek istarê xwu zî raşt bî. Eyro bo ma zazay, ma qedîyay. Kanî ma kura dî? Ma zaf, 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 50 ser, 40 ser, 30 ser a pey zaza çinî. Zaf qewmî wêre ra vecîyay, ewta şî awan, ewta vecîyay şî wêre awan. Ma zî qedênî. Ma guwayê ziwanê xwu rê nêkî, ma qedênî. Ma ziwan senî erdê xwu rê kenî, herra xwu rê gere bikî, istarê xwu rê gere bikî, rojê xwu rê gere bikî, ma ziwanê xwu rê zî bikî. Ziwanê ma şerefê ma wo. Ziwanê ma herra ma ya. Senî yew mêrdim 2 metre erdê ma gêno ma qebûl nêkenî? Wexto ke yewî ziwanê ma zî qebûl nêke, ma zî qebûl nêkenî. Ma urf û edetê xwu, ma kulturê xwu, ma ziwanê xwu, ma wayîrê bikî. Ma halqî. Eno Mezopotamya, ilk halqo ke verê qedîm halq may. Hadê ma xwu wayîrê nêkir, se bû? Ma qedê. Semedê ay way, ma zazay dest bidîyê wina, ma xwu biaqilî, ma xwu ziwan wayîrê bikî. Ewca de estanika ma qediyay. Ez xatir şima hemîne wazena, evana weş bî, manê weşêd bî. Ez serkewtiş zazaya hemîne wazena. Xatir bi şima, şandê şima baş. Evet, çok teşekkürler engin bilgilerine. Hocam, şey, selamlar olsun. Herhalde cihaz ısınıyor. Biraz buz bıraktı, cihazın arkasında durdu. Evet. Neyse, onu düzeltiriz sonradan. Çok güzel, evet, Zaza halkımız için güzel hikayelerin vardır. Herkesin Zazalara, Zaza diline, kültürüne hizmet etmesi için ses çıkarması lazım. Sessizlik, evet, yok olmaktır. Sessizlik, yok olmaktır, teslimiyettir. Aynen, kendini, evet, herkes yani katkıda bulunması lazım, mücadele etmesi lazım. Yoksa bu güzel dil, bu güzel halk tarihten bile silinebilir. Bunu istiyor, evet, herkes. Bunun için de sizin gibi değerli kardeşlerimize ihtiyacımız var. Size çok çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Teşekkür ederim. Hocam, eğer bunu birleştiremediyse yarın yine anlatak. Çünkü biz cihaz ısındığı için olmadı. Biz öğrendik. Ben bakarım ona. Bakarım, evet, sana bilgi veririm o konuda. Mümkünse yani birleştirebilirsen hani iyi olur. Tamam. Tamam. Oldu. Sevgiler, saygılar bira. Abi, sevgi bizde. Hadi, teşekkür ederim. Sağ olun.